Yo, what's up? Kumusta kayong lahat? Masasaksihan nyo ngayong araw ang rap battle ng Libmanan at Sipukot. Sa aking kaliwa, mag-ingay para kay Slow J. Yo! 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 Shout out sa sponsor natin dyan, Papa Tantan, The Big Cabin, and... Yo, yo! Yo, yo, yo! Nasaksihan nyo ang pinakamalupit na entrance. Tingnan nyo naman. Parang magsi-swimming lang. Yo! Yo! Sa aking kanan, mag-ingay para sa taga-Sipukot na si Hensky! Kain to ng buhay. Mahina, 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 mahina. Yo, Rap! Salamat pala sa OB! OB Clothing! Yo! Yo! Mahina, mahina, mahina. So ngayon, napag-usapan natin, nag-toss coin na silang dalawa. Nanalo sa toss coin si Slow J at ang pinili niyang mauna ay si Hensky. At Unang banat para kay Hensky. Hoy, taga saan ka? Oo! Ay, sorry. Taga Libmanan! Taga Libmanan ka? Yo! Uli! Bungog ka! Kung ang mga taga Libmanan bungog, ang mga taga Sipukot mababatang. Yo, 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 yo. Banat, banat, banat. Ayos lang na babatang lubot. Dakula man ang lusabot. Yo! Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Ribat. Kami mga taga Libmanan, padi, mga gwapo, asin magagayon. Bakong arog ka mga taga Sipukot, garo na ang itsura. Gani sa bubong! Di gabos na taga Sipukot, makakanos. Naiiba ko. Ako lang ang gwapo! Wow! Yo! Sige mo, sige mo. Arog ka itsura, gwapo na. Garo ba kayo sangkaka? Yo, nakita nyo naman yung laban. Walang rhyme pero taktakan. Kaya nagkaroon ng OT sa laban. Mauna na ngayon si Slow J kasi siya ang nahuli sa kanina. Yo, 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 bago ang lahat, bago matapos ang battle na ito, gusto ko lang magpasalamat sa Papa Tantan and aram mo, pare, mayo kang bata! Sige, sige. Yo, yo, huling banat para kay Hensky. Uy, aram mo, padi, di mo man aram na akong bata. Ma talaga akong bata! Someday, someone's gonna love me. Alang, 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 alang! Madali lang, February 14, makapangkadit. Aram mo, maray mong gibuhon. Ano? Ano? Magugot ka na, ah! Yo, what's up? Nasaksihan nyo ang pinakamalupit na battle dito sa Libmanan. Ginanap sa OB Recording Studio. So ngayon malalaman na natin kung sino ang panalo sa dalawa. Ang boto ng hurado, 2-0, panalo kay Slow J. Yo! I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit So, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat sa grabeng laban na 'to. Talagang pinaghandaan ko, grabe yung pagod, pawis, dugo. Talagang grabe ang paghanda ko dito sa laban na 'to. Kaya gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga naniniwala sa aking kakayahan ko. Kasi kung wala kayo, wala ako dito. Kaya yun lang. Peace out. Maraming salamat. Yo, Rap, maraming, maraming pala salamat sa mga sumuporta rin sa akin kahit talo ako ngayon. Kasi yung kasama kong judges, putang ina, talong-talo pala ako dito. Yo, yo. Kaya, yo, salamat muna. Babae ka, babae ka, sunod. Pre, the best ka, the best, the best. Yo, binoto ko si Slow J kasi may Papa Tantan siya, tapos sa kanya pa 'tong bag na hiniram ko. Kaya yun. The best siya, the best. Yo, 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 yo! Binoto ko pala si Slow J kasi kararating ko lang, may helmet pa, oh. Kasi gusto ko ng damit na Papa Tantan. Yo, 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 yo. Abangan, peace out. Abangan, abangan. Abangan nyo. Sige, sige. Pulling out the coupe at the lot. Tony fuck twelve, fuck swat. Busting all the bells out the box. Pulling out the coupe at the lot. Tony fuck twelve, fuck swat. Busting all the bells out the box.